यो पीरियो हवेरा पेली, हवेरा पेली कणा क्यां गयो? न मालूम कोनी अणे काम की कई, कणा क्यां रवड़ी रियो होगा। घरे साला के घरे के काम वेगा के। पीरिया का भाई जी जावे जावे, पीरियो ही रवड़ी रियो कणा क्यां। रोटियां नारी करनी हाल मारे ने। देखो तो, कतरो काम पड़्यो यो। का बाई, भूख लागी री, रोटियां वणी गी कई? भूख लागी री घणी यार मने। हाँ, हाँ, रोटियां नोटियां सब वणी दांगा, मर मती। अतरी वार क्यां गयो तो तू, हैं? क्यां माता दिरो तो मनका घरा में? का रे? अरे कई कोनी, गाम में गयो तो मु तो घूमवा। हाँ यार, घरे बैठो बैठो कई करे? हाँ यार, ये ती वां को करे, ये ती वां को करे ने। अणती बढ़िया गाम में गयो तो मु तो। ये थारा भाई जी क्यां है? वे नगे नी रिया घर में। कणा कदी का कणा कटे गया, नगे ही नी अभी रवि ने। ए, कई कोनी, वी तो वां मंदर के वां बैठा, वी तो मने देख्या अबार। क्यां जावे वी तो, मंदर में बैठा है। वा, मंदर के वां बैठा नु तो सब है, पर थारा भाई जी ने तो मालूम पड़े के नी पड़े के काले हकरात है के, घर के सामान लाणो के, तल लाणा के, खाली की देगा बस तल पापड़ी जमाई दे। तल तो है कोनी, तल पापड़ी कई जमावे। ल्याजे अबार, नीमच जाई ने, तल पापड़ी ने। तल पापड़ी यां से तल ल्याजे, ने और थारा भाई जी के ल्याजे कई खावा को, सब टुकड़िया वेड़ करे वी घणा। ओ हाँ यार, थारी यार, भूली गयो मु तो। मालम नी पड़ी के हकरात है ये काले। आज जाऊँ अबार नीमच, उनके अंडे, रावलिया के अंडे, जो तल हल ल्याऊंगा ने। और कई खिचड़ो उचड़ो तो नी लाणो का बाई? हाँ, ल्याजे। इधर पे काले थके हबड़को आगा खावा को। अरे यार, खिचड़ो नी लाया यार, वे तो खाई लेता, ल्याजे। हाँ यार ने। वा, तल भी लेवा ने, खिचड़ो भी लेवा ने, और कई लाणो तो कोनी, मतलब ई कास्ता आस्ता गजक गजक ने भी मले। कान लाणो, तल पापड़ी ने खाऊंगा ने, खिचड़ो भी खाऊंगा ने, कास्ता ने गजक ने जो मले जो ल्याजे तू तो। हाँ यार ने, गोड़ा घणा दुखी रिया मारे ठंड में। देखो तो, अणा के जो मले जो ल्याजो, मला पइया झाड़ के लग गया में, हाँ, पइया मत वो भले, जो वे जो ल्याजे। अरे बाई ने भाई जी, ती दो लड़ो मती, ल्याऊँ मु तो, सबे पइया मार पे तो। हाँ, चिंता मत करो, तल लाणा ने, खिचड़ो लाणो ने, जो वे जो ल्याऊँ मु तो। हाँ यार, त्योहार तो हउ मनावा के, लड़ाई हड़ाई नी करनी आपणे कई, त्योहार हउ मनावा। हाँ के, त्योहार तो हउ मनावा के, या पीरिया की बाई विचे विचे बुदर बुदर करे, मालम को तोल पड़े कोनी ने। हाँ, थाई से मालम पड़े, थे तो आईपीएस का अफसर हो। हाँ यार, बोर का फोन आवे कोनी हाल ताई, ऊंचा वे नीचा वे, मोटी मोटी वातां करी रिया, मामो करो मती। हाँ, ने उनी उनी बोंगड़ी पड़ दूंगा मुंडा मुंडा के। देख पीरिया, देख, थारी बाई कई कई री। वा भाई जी, ती कोड़ा अंदर जाओ, ने बाई, तू रोटियां कर। हाँ, वा, मु दे रू मत मारे, कोड़ा अंदर ही। ने बाई, तू रोटियां कर दे, मु रोटियां खाई नीमच जाऊं। रावलिया के अंडे, तल ने खिचड़ो ने वो ल्याऊं, सामान काले हकरात का। हाँ, वो करी री मु रोटियां, इतरे तू हापड़ ले, बस, हापड़ ने रोटियां खाई ने बस चल जाजे। हो।